Betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafanana ye nyanga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwanya. Biokele. Ndimba de gatomene nente gafanana ye nyanga. Ye nyanga. Dila ndimba de gatomene nente gafanana ye nyanga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafanana ye nyanga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu wawonsono wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwan'eno, mono wa nleke eno, mono wa nkundi eno, mono wa ntekolo eno, Maria Masamba, ngizidi diaka mu lumbu kia unu, mwamu ndinga eto ya Kikongo, mwamu kimvuka kieto Va Nsanda. Tuna vava muna Facebook, twinina muna kimvuka kia Malongi ma Kikongo, muna YouTube, twinina muna nkumbu ya Kikongo Talk Show. I dina vo, kiambote kieno, kwa ina onsono luta kutulanda o mu lokolo kiaki, e kwa ndonga onsono isinga kwiza kutulanda o kunima, iluvene kikilu kiambote kieno. Tuvutwidi diaka mpe e funda dia matondo kwa Mfumu Nzambi watuvana, utuvene diaka e lendo, utuvene mwela, utuvene mavimpi. Mpasi vo twiza diaka mu lumbu kia unu, twiza mokena diaka mwamu ndinga eto ya Kikongo mu kimvuka kia Va Nsanda. I dina vo, luvene kikilu kiambote, o Tata Nzambi kakala yeno, kakala mpe o mono kwaku, katuvana diaka o mwela, mpasi vo e lumingu diaka luta kwiza, twiza diaka e moko kiankaka, twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Mono yatoma kwiza kudisunzula kwame mwamu ndinga ya Kikongo, mpasi vo twavwa toma kaka e ndinga eto ya Kikongo. I wau una kikilu, i una ntoma zolang'o vova vo kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E Kikongo i ndinga ame, idina vo yatoma kwiza kudisunzula kikilu mwamu ndinga ya Kikongo. Idina vo ndumba zawonsono, matoko mawonsono, lumonanga e nsoni za vova, katula e nsoni, mono mpe wa mwana ndumba yatoma kwiza kudisunzula kikilu muna ndinga ya Kikongo. E Kikongo kiame mvovanga, kiatangila kio ko, kiabaka mpe e lau ko dia wana e nkayi kani mosi vava ntia ntambwa, kansi yatoma longoka kwame kikilu e Kikongo kuna kwa ngwa ame wanguta, o mwela ani wau toma vunda vana kenena, yatoma longoka kwame e Kikongo. Idina vo, oyeno mpe lukundandanga, konso vana lwina, wakala Nkongo wa Angola, wakala Nkongo wa Congo RDC, wakala Nkongo wa Congo Brazzaville, wakala Nkongo wa Gabon, ke lumoni e nsoni ko. Tuvwa tumuna kikilu e ndinga eto ya Kikongo, ke lumoni e nsoni ko, luvovanga e Kikongo. Mono Maria Masamba kimwenanga Kikongo nsoni ko, idina vo yatoma vaika kwame kikilu muna kwiza mwanga e nsangu muna ndinga eto ya Kikongo. Idina vo unu twatoma vavula wola imosi, mpasi vo twiza mokenenanga muna ndinga ya Kikongo. Idina vo o unu, kina mono mosi ko, nzenza ame ngina yani, kansi ka nkati ka nzenza ko. Vo wa nzenza, walutila vo kala, kansi ndonga nanga kabanze ko, ngatu muna lumbu kina kaviokelo vava twamokena yandi, ndonga mpe kayakala ko. Idina vo, osi kumvana o mvovo, kadisunzula nkumbu ani, kwe kevwandanga, mpasi twayantika e moko kieto. Idina vo o unu ntwa diambu twizidi ovava tuvovela o unu, nkumbu za ngonde a mvu, i zau zozo tulongoka yeno yo mono. Kani mono kutu, toma vovanga e Kikongo vava, kansi Kikongo kiawonsono kizeye kio ko, vene mama mankaka kizeye mo ko, vene ngonde za mvu kizeye zo ko, idina vo yeno yo mono, unu, longoka tulonga. Lubaka e kunda yeno lwavwanda, lubaka e kunda lwakosoka, lubaka e kunda lwafonga. E mpila za Kikongo zavovela mpila zayingi zina, kansi Kikongo kimosi kaka, kansi e mpila a vovela bankaka, ku ndambu zankaka vwanda, ku ndambu zankaka fonga, ku ndambu zankaka kosoka. Idina vo, okwaku, Kikongo vovoka kaka kivovokanga muna mpila zawonsono. Idina vo, lubaka kikilu e kunda yeno, lubokela kipapa, lubokela kimama, lubokela nkayi, luvwanda yeno awonsono vana ntwala pala kieno, mpasi vo lwatulanda mwamu kimvuka kieto, mpasi twalongoka e kintwadi, yo yeno yo mono e nkumbu za mvu, yovo za ngonde za mvu. Idina vo, owau i ntwa diambu twizidi wau tumokenena mu lumbu kia unu. Kansi ntete twayantika e moko kieto, ivana ntete o mvovo kwa nzenza ame, kadisunzula, kadi mono inzeye kwame kala, kansi ndonga luta kutulanda, ka lunzeye ko. Idina vo, yani mosi kadisunzula, kavana e zina diani, kavana e nkumbu ani, wau wowo, ku ndambu zankaka zina bevovanga, zina diame Maria Masamba, nkumbu ame Maria Masamba, Kikongo kaka, mpila mosi kaka ki. Idina vo, yani mosi kadisunzula kwani, kavana e zina diani, kavana e nkumbu ani, kwe kevwandanga, kwe katuka, yani. Ntondele, Nengwa Masamba. Ntondele Nengwa Masamba. Ntondele mpe kwa nengwa za ane ya kinengwa bena kulandanga. O mono e nkumbu ame ovo e zina diame Mayingi. Dina ina landanga kuna nima Mbimbi a Nkanga, ya ene Mbimbi a Nkanga i kanda diame, kansi o mono e nkumbu ame Mayingi, Ne Mayingi. Nanga nuna wanga mvovele vo akine, mbote kwa akine, yeno awonso nuna vana palaka nuna kutulandanga. Nzolele mpe lomba vo, nwayangalela mpe e salu tuna vanganga kuma kia vana akinengwa Masamba ya ki ne, pandu bevanga e salu kwenda kuna ntwala, e kuma e salu tasala, e take sabila yeto mosi ko, nkangu a Kongo. Nge mosi vo kuvangidi vana fulu kiaku ko, ke vena muntu ankaka olenda kusadila ko. Ya. Ntangidi kala muna dianti, unu diambu tuvovela, ngonde za mvu, ankaka zeto una babalwila zo, ya calendrier gregoriano, ovo grégorien muna français, i diambu tuvwandila o unu. Kansi wau nkotele, ntukidi vovanga vo ne ye nengwa. E kuma, mamo mama onso mpe tufeti mo vovelanga, e kuma tuzeye Kikongo. Kansi wau mpe ndinga eto ke ilongwanga muna kalasi ko. Mambu mayingi omuna kinkongo, kansi mambu mayingi mpe ke tuzeye mo ko. Vo mvovele ne, e ne disongele vo senhor na Kikongo, mawavo ku nkangu asukuka, mama mabokela vo senhor, senhora, evo muna français, monsieur, madame, ke mundele watunatina mo ko yeto, ke twawanuka mo ko yeto kala. Kansi wavo o malongi meto ma nkaka zeto mundele waiza mo vunza, dikini navo o matoko e tandu kia unu ke bazeye mo diaka ko, o yeto, wavo yeto tuzeye mo, tufeti mo kwenda susulanga. E ne, vo muntu ovovele vo ne, se mono wau ne, e nkumbu ame Mayingi, vo ovovele vo Ne Mayingi, disongele muntu ovovele vo senhor Mayingi. Muna ndinga a Falansa, monsieur Mayingi. Agora, e kinkento kiandi, tuvovanga nengwa. Vo ovovele, olenda vova vo nengwa Masamba, ovo nengwa Nkenge, ovo nengwa Makiese, disongele vina vovanga vo madame, ovo senhora Makiese, senhora Masamba. Vo nuwidi, vo nuwa e kia akine ye nengwa, e ne i masculino, ya e feminino nengwa. Ya. Muna kwenda muna mambu tuvovela o unu, e ngonde za mvu, una nkaka zeto babalwila yo, muna kala e ziku, e manaka ovo calendário tusadilanga unu ke yeto ko, ya e calendário mundele watunatina, ibokelwanga calendrier grégorien, muna ndinga Mputuki gregoriano, benda vova. Wau bayiza, batuvovesa vo o mvu ngonde 12 ikala. Nana kuna yantikila ke yakala ngonde 12 ko, ngonde 10 kaka yakala. Kuna kwiza kwa yizo ayo yakituka se ngonde 12, kansi kuna ituku yayantikila ke yakala ngonde 12 ko, ngonde 10 kaka mvu kakala. Kiaki nanga moko kia kuna kwiza, bosi tusinga vova. Maka kadi e calendrier yakadila ngonde 10. Ngonde za mvu, na ankaka zeto babalulila. E kuma ankaka zeto babalulila, kuma ngangu bakala zau. Ankaka zeto kuma ngangu wanuka ye zaku. Ya, o mundele ubana ne diambu. Alu yau mpe baludi dio, muna ndinga eto, muna Kikongo, kuma yeto, twa Nkongo. Wani mindele batunatina o manaka, manaka ina vovanga, mono mosi kize kuma ya, ina vova mpe, e calendário, o calendrier muna ndinga Falansa, muna Kikongo, kansi nkumbu ka ina kwizala manaka, e manaka nde ozi kuvo, e ndinga janeiro, muna français bevovanga janvier. Oyeto muna Kikongo, ntwala. Bevovanga muna ndinga mputuki, fevereiro, muna ndinga français, février, oyeto, ntwalani. Bevovanga muna ndinga a mputuki, março, muna ndinga français bevovanga mars, mfeti kanga e parenthèse, e kuma. E kuma yeto, wabo nkangu na vo zaya kwayingi tuna twakala, ankaka zeto bakala zau. Wanu zi kulonga, e kuma wabalwaka, oyeto tutawanuka diaka e kalenda, e mono ko mvovele o, bosi mvana kanisati, bevovanga e Kikongo i ndinga isundidi e ngangu muna ndinga zawonso za nza. Nanga bosi nusidi kavana ngwanu ki. Kansi ndinga Kikongo, ndinga Kongo, kudisanisi nako. I ndinga isundidi e ngangu ya ndinga zawonso. E kuma? E kuma, bosi kwa mvutuka, kati mambu mpe feti mo vovanga, kuma mfunu mena. E kuma kina vo Kikongo i ndinga isundidi ngangu muna ndinga zawonso? Kaka ni bosi kuya vova vo, Kingelezo kina vava ne, Kifrançais kina vava ne, Kimputuki kina vava. Kansi, una kaka tutangilanga, una kaka mbuta zeto bavangila hiérarchie, atanga kaka bavova vo mosi, zole, tatu. Kevena ndinga nkaka ifwane Kikongo, kuma ambuta zeto bavova vo mosi, mosi disongele, nani ukalanga andi mosi? Nzambi. Bezi vova vo zole, e kuma kina vo zole? O Nzambi wakavanga Nzambi, e lekwa kia nzole kavanga zulu. Zole, zulu. Ale bezi vova vo tatu, e tatu, i lekwa kia ntatu, ntoto. Mambu mankaka ke mono ko mfeti mo kwiza vana e kuma vena kala yo muntu, wayiza mulonga kala. Konso vo bafulu nubaki nenda kunlanda, bosi nubaka, kunuzaya e explication. Mono mambu ma ngonde za mvu ina vovelanga. Ambuta zeto bavova ntwala, ntwalani, vuntwala, mbangi. E kuma ntwala? Yeto mosi tuzeye kala vo, vo fulu nu ina vena e lekwa kikalanga kuna ntwala, muntu antete. Donc, wau mvu yantikidi, mindele wabayiza kulonga manaka mau, calendário yau. I ngonde antete nki? Janeiro, ale mbuta ntwala, kuma nzole kala uta kuna ntwala. Ale, avril o abril, mbangi, oyandi wizi vana e kimbangi. Ntatu kala una kuna ntwala ame, ale mono wayizi vana. Masala. Masala, i ngonde ya octobre, outubro, masala. Ambuta zeto avo yeto, mambu mawonso tuvovanga. Mambu, na muna masala, wa mvu wau, na mana wau. Ya, una kukula kuzikota lwanga, mvu umanisi. I una kala vo mono kaka ina vovanga nanga bosi dikala diambu diankaka. Na kasonga vo mambu mama ke mena tuka na muntu ame ko, mfeti kunuvana e version, eyi i ve mona, nanga, na van, seko na toma kumona. Yayi version nsonele, version ya Mputu. Ya français, ye version ya Mputu, mpila mosi na bosi mona vo, ntwala, ntwalani, vuntwala, mbangi, kwiza, e kuma ke tuzayidi, e kuma. Nanga kuna émission yeno natambulanga yani, nakitulanga kuna se yandi wawoze mawonso. Wavo, yeto butuluka, tuna butuluka, nga tuna kwiza longelanga nkangu, tuna zavo, e ngangu mpe, ankaka zeto bakala zau, ke sako mawonso ze mundele wayiza mo kulonga. E diambu diankaka diaka principe propre. Na Falanse bavovele vo: Tu peux avoir toute la connaissance du monde, mais si tu n'as pas la connaissance de soi, tu ne connais rien, parce que la meilleure connaissance commence par soi-même. Muna ndinga eto ya kumosi, muna Kikongo. Lenda kwa kuzikala yo zaya kwawonso kwa nza. Kansi onge mosi, ambuta mpe bavova kala vo, yavutukila vo, longa ngangu, wanuka ye zau. Bavo bambuta mpe bavo bau ko vo, ntunze, tundu sa kwa fwa, kafwa ko, nonso se kwenda tambula. Wavo ankaka zeto ya ine ntangu, wangangu bakala zau, bakadilanga vo konso diambu mundele kabanatini, alo yau mpe, baba na kulilonga, e kuma ekala si longa ni ndinga Kikongo, ke ikala ako. Wavo ke ikala ako, yeto mosi feti kudivangila, neso wawe, e salu a kinema masama, bevanga, nga ya kinema mpanzi, yo mono kutwina makati. Ingeta, ingeta, ingeta kikilu, tutondele nanga nkangu wawonsono utomene landa, ubakisi kikilu ovo e ngonde muna Kikongo zinina mpe ye nkumbu zandi. I dina vo, diambote kikilu e salu tutavanga, o mama nkaka mana katuze ko, longoka tutalongoka. Muntu zaidi mawonsono kena ko va nsi a ntangu. Mono longa, vova nkwiza vovanga, ovo mwanga ntangu nkwiza mwanganga, kansi ngina mu longoka mpe kwa yeno, ngukutulananga, ovo kwa mpangi zame, kwa mbuta zame, zikwizanga omwamu kimvuka kieto mpasi vo twamokena. I wau una kikilu, o muntu zaidi mawonsono kena ko. I dina vo vava nsi a ntangwa, kulendi bunda tulu ko ovo mono nzaidi, mono nzaidi, mono nzaidi. Owo. Zayasiana tuzayasiana. Ngeye ozaidi e dimosi, mono mpe nzaidi e dimosi, kina tuwawana, dina ngeye ozaidi undongele dio, mono mpe dina nzaidi, ndongele dio. I wau una kikilu tutakwendela mwamu ndinga eto ya Kikongo. Yeto kwaku, muntu ane awonsono, bakudiamba kweto tudiambanga, vo zolele kwiza mokena yo yeto, ovo yo mono, mwamu kimvuka kieto va nsanda, konso kia lumingu tuviokanga, kumoni nsoni ko, bokela, o masono meto mena vava na ma WhatsApp, bokela, vova vo nzolele mokena Yo ndeke ame, manya. Alô? Kiambote kieno, kiambote kieno, e mama Matsamba, mono kwaku Papa Gonçalves, kwaku Luanda. Kiambote, kiambote, kiambote kiaku Papa Gonçalves, awe mavimpi? Yeto wau twambote twina. Kani wau kaka tuna kaka muna luzingu lwa lulembe lwa niaza va kati vundu. Kese luzaidi kaka mwamu Ngola. Ingeta, i wo kwani kaka tudiatila muna wa lulembe lwa niaza. Vo mwini uvaikidi ulengele, e lulembe lwa niaza lulengele, vo mwini ukotele kiozi kizidi. Mona vo, o lulembe lwa niaza lusambukidi diaka, i wo kaka tudiatila. Ndolo kweto, o koko kwa ngeye. Alô, mu kungwa lwina? Alô? Mu kungwa lwina? Ingeta, tuta kuwa. Inga, kiuvu ngina kiau kwa papa wau wina e nzenza, uta vova mambu makieleka, malufu, malina kutunata ku ndambu ya ndanda landa. Kansi wau mono kitomene bakisa ko, kese watuzeka kwa nsinga mieto mwamu Ngola, e ntangu zankaka zenga kwani mizenga. Wau kitomene bakisa ko, mazola zaya. Weye wau e ngonde za kelenge, kadi wau, muna mpova zandi, ivovele vo e ngonde wana akala kwa Mputulukezo, kayena kuya sete ko mwamu, mwamu Ngola, e manaka 10 kaka dia kelenge ngonde, wau weye wau weza bokele longo zo ngonde, i ezo 10 dia ngonde, kadi wau kitomene bakisa ko papa, lutondele. Ingeta, ingeta, Papa Gonçalves, nanga fulu kia kina kikilu kutomene bakisa ko, nsinga nanga zenga mizengele, kansi o Papa Mayingi se kavutukila diaka e nkumbu zina katangidi, zina za ngonde zawonsono za mvu, mpasi vo watoma bakisa diaka, watoma landa diaka. Tutondele kikilu muna kiuvu kiaku. Ntondele, ntondele, ngiangalele kwayingi, bika Nzambi katusaku muna ntangu zawonso. Ingeta tutondele, mpila kumosi mpe yo ngeye wasambuka ye kanda diaku diawonso. Papa Mayingi, vo lenda vutukila muna nswalu nkumbu za mvu, mpasi vo mpangi zetu, kiuvu kiani bana kama kiuvu kwa, E kiuvu kiandi kiuvu kwa, una mvovele vo mvu una wayantika ngonde 10 wakala, ke wakala ngonde 12 ko, i kia kina moko kia nkaka, ke kitadidi una ambuta zeto babalulila e ngonde za mvu muna ndinga eto a Kikongo ko. Mama, kuma mvu wa wayantika, e ngonde 10 kaka zakala muna mvu wawonso. Eza se ngonde, vo nuvovanga vo dezembro, e dezembro isongele 10. Vo nuvovanga vo novembro, novembro isongele 9. Vo nuvovanga vo outubro, outubro isongele 8. Vo nuvovanga vo setembro, setembro isongele 7. Wau bavanga, kuma e calendário tusadilanga, calendário ya grégorien, gregoriano muna ndinga Mputuki. Wau e kuma yaiza kitukila e ngonde 12. Kuna Roma, imperador mosi wakala ko, nkumbu andi Júlio César. Wau yandi kakala vana kimfumu kiandi, yandi nto ntangwa, kazola vo nkumbu andi mpe yakota muna mvu. I wau baiza kudikila yayi e ngonde nubokelanga vo julho. Ngonde yana vovanga vo julho, e ngonde ya Júlio César. Wau yandi una imperador wau kafwa, kaiza landa kwa Augusto, imperador Augusto, empereur Augustin. Yandi ndiona waiza kotela, wakotesa ngonde ya agosto. Mvu dio wakitukila ngonde 12. Kansi kuna bavangila calendário ya mvu, ngonde 10 kaka yakala yau. Mwenanga vo dezembro isongele vo 10, novembro 9, setembro 7, outubro 8. I wau una, yani ngonde zazina zole baiza kudikila, bakudikila zazina ngonde. I tumwenanga vo ngonde ya wetu ankaka zetu na babokela muntu wala ni manu na bokela mo, yakitukila se lumbu 27 ovo 28. I kwa kuna bakatula lumbu, una lungisa. Kansi mambu, ke matutadidi ko yeto, mambu ma nkaka zeto natala. E kuma o mambu mambu tukwiza, tuwanga, tulandanga, tugindlanga, vakakana begindlanga, vanese Nzambi yo, wavanga Nzambi, una kavanga Nzambi. Leka yo sikama, leka yo sikama. Kansi muna, muna vange ntangwa, yeto mosi kweto wantu twavanga yo. Konso nkangu baseye, muna bamanisi ntangwa. Nese nenda vana diaka exemple yankaka. Muna mvu wa 1793 até 1806, kuna France, nukulenda kwenda tala muna internet, calendário yankaka bakala yau, calendário yau, o lumingu, lumbu 10 yakala. E ngonde zau nkumbu zankaka babokela, yayi calendário 14 ya ma français bavanga yo. Kila mosi mpe vo kweto mpe kuna ankaka zeto, e lumingu lumbu ya bakala yau. Kansi wau wenza tuzinganga wau, wau ne nsu ntangwa wau, a Romano, tuma batumanga, bayala e ntoto miayingi. Yeto tulandilanga yayi calendário tulanda. Kansi yayi calendário tulandanga, yeto kaka tuna vo nsi zakala vo kolonizalwa, twayiza kolonizwa. Yeto tulanda mambu ma wantu bayiza kututuma. Kansi una kwenda kuna nsi zankaka, una kwenda, par exemple, una kwenda kuna Chine, ovo Médio Oriente, yayi calendário tusadilanga kwaku, yau ke bisadilanga yo ko. Kuma calendário zizole zikalanga omu nza. Calendário, diambu nundembukila, kiatanga kalasi, nenda kuti kudiwane mbata, kudiwane mbata vana vembo, kiatanga kalasi kia mputu ko. Mpasi zayingi nkalanga zau muna kimputu, muna kiatanga kalasi kia mputu ki ko. Kuna Ngola, e mvungi yankaka ya vwanda. Alo, kiambote kieno, kiambote kieno, mama Nkenge. Kiambote kiaku, mama Nkenge, kuna mavimpi? Ingeta, tuna mavimpi, e kiuvu sa kiantu yo kwiza. O papa Mayingi, kiambote kiandi. Kiambote kwa nkangu awonso a Kongo. E kiuvu kaveno kuna Luanda, ke kiau ko keta vutula, kavutula e kiuvu kina kaveno kuna Luanda. O mambu bavovele vo, e nsinga Luanda, akaboke, ake, ketu kavovanga. O mambu mawonso katomene mo wa ko ma ngonde, vana kayantikidi, ntwala, ntwalani. Ti kuna nsuka, kayantulula o vova e ngonde zazina. O papa obokele, mana kabokelele vo. Ngonde. E ngonde zawonso, no. Ti vana kunie zonde za ngonde, una zakadilanga nkaka zeni. I kiuvu kina kavene, bosi kwame diaka mbokela. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu, mama Nkenge. Muna kutususumuna kikilu, tutondele. I dina vo papa Mayingi vo olenda vutukila diaka, o wantu bankaka, ovava, ke zita toma moneka ko wantu, masono kaka beta mona kanti kabeta lenda mo tanga ko. I dina vo vutukila, o kupa. Matondo. E ngonde za mvu, e ngonde 12 za mvu, una mbuta zeto babalwiza zo muna ndinga eto Kikongo, e kuma yau wau vo ngangu bakala zau. Akuma mbuta zeto bazeye vo longa ngangu wanu kayeza ko. I bazeye vo mpe ku ntambwa mbende ndeka mu ndeka. O yau mundele wau kabanatina e calendário, kabanatina ibokelwanga vo calendário grégorien. E ngonde ya Janeiro, ntwala. E ngonde ya Fevereiro, ntwalani. E ngonde ya Março, vutwala. E ngonde ya Avril, mbangi. E ngonde ya Maio, mpemba. E ngonde ya Junho, mpolo. E ngonde ya Julho, mavungu. E ngonde ya Agosto, kiangala. E ngonde ya Setembro, ntombo. E ngonde ya Outubro, masala. E ngonde ya Novembro, nkukula, mvu ukukwidi, umanisi, ale ngonde ya nsuka, luanga. Una tutala muna lógica ya ndinga eto, bosi mona vo ntwala, muntu una kuna ntete, yandi una kuna ntwala, ntwalani, yandi olende, vutwala, una landanga ana bena kuna ntwala, ana bena kuna ntwala, mbangi, wizidi tambula kimbangi, mpemba, wizi semesa, bosi kwiza ova mpolo yo mavungu, una songanga diaka, una zaya ina kwa, una songanga diaka mvungu, ezi mia ngonde ya Julho, mavungu, bosi kwiza kuna kiangala, o ntombo, ina vanga referência ya kintombo, o masala, yau basidi, o nkukula, o mvu ukukwidi, umanisi, o luanga, o mvu umanisi. Ingeta, ingeta, nanga ntonga wonso, no? Itomene landa wau, bakisi e nkumbu za ngonde muna mvu. Kiambote, kiambote kiaku, kiambote kiaku, Papa Gonçalves. Kiambote kiaku. Kiambote, kiambote. Kati mama, kati papa, maku kena versão zizole zina zau, yayi versão ya Mputu. 36. Mputu. Kaka tita mono vana kati kena versão ya français. Versão zazizole zafwanana zina. Kiambote, kiambote, Simão Carlos Kintunga. Kiambote kiaku. Kiambote, kiambote, Tatiana Kolela. Kiambote kiaku, kiambote diaka, Lutonadio Mpambani. Kiambote. Ingeta, yeto mpe tutondele Papa Gonçalves, nanga luta toma kutulanda. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, ngwa nkazi Ndwandele da Silva, kiambote. Tutondele kikilu. Kiambote, kiambote kiaku, kita toma mona. Jean Masola, kiambote kiaku, kiambote kieno. Kwa yeno awonsono, i dina vo tuna kaka vava, tuta kwenda kaka okunima a ntangu eto, tuna mokena o mambu matadidi mambu ma ndinga eto a Kikongo, o ma ma nkaka zeto, kuna nyantikilu, mambu, ngonde za mvu, mu Kikongo, i zau zozo tuta vovela, i dina vo, yeto awonsono unu kiaki tuta longoka e ngonde za mvu nanga ndonga, kadi bankaka balendi zaya kansi ndonga mpe, ka twazaidingi nkumbu zozo ko. I dina vo, e kiuvu kiame kina kwa Papa Mayingi vo, kuna ntama, ovo kwa nkaka zeto, kwa nkakalala zeto, bana bayantika e nza, yau bakala kala e ngangu zau. O Nzambi wabavangila kala e ngangu zau, kabavingila kwau mindele ko, balwako, kwa kuna babasongesa o mambu. Yau bazaya kwau kala o mambu mau kansi muna ndinga eto ya Kikongo. Wau, e mvu miomio, e nkumbu za mvu, bazayanga zo. Wau, kina vo, muna ntangu a ntama, kabazayanga kikilu soneka kwayingi ko, ke ndonga ko yazaya o soneka kansi, balutisilanga o zayi una bakala wau, muna moko ye savu. Vo bavwende, muna fuku bavwende, ndonga ya wantu, batudidi e ziku dia tiya vana kati, beta mokena, beta te savu, beta vana e zayi bena wau kwa wana, kwa teko. Wau, weyi, e nkumbu zozo, o yeto wa mu nsungi eto, se katwatomene zo zaya ko, Kikongo kiakwa ni vovanga kansi, muna ngonde kikilu, kialwaka ko ko, kialutila ko ko. Kiazaidingi nkumbu za ngonde zozo. Wau, nga ya wa nkaka zeto, mu kina batanga e savu, nga kabatoma tanga e savu kia nkumbu za ngonde ko. Kadi, kani kutu o ngudi ndina wanguta, kuna yalongokele Kikongo, kiasala kwa kwame ko, kavovanga vo muna ngonde kutu, muna ngonde ya ntwala ni, i kina yanguta madia. Yani, kazayanga zo wana vo yuvwidi kaka e mama, mu nkia ngonde wa, yazayanga zo tukwani wa, yavilakana. Muna nsungi ina twavuzanga e nguba za Masanza. I una kavovelanga. Wau, weyi se nkumbu zozo zafukila, kabalenda zo vana kwa wana, kwa batekolo, mpasi vo o yeto mpe wau, kina vo twalongoka e Kikongo, nga twalongoka mpe ye ngonde zozo. Kizeye ko keti olendi zaya, keti nkia kuma e nkumbu zozo zaswekamena, katwazaila zo ko. Mvovo kwa nge wi. Ya. Ya, e diambu edi diaswekamena e kuma, kalendário ina vovela ma konso kangu bena una bavangile e ntangwa. O yeto ambuta zeto ke balandilanga mambu ma mvu una ye ngonde 12 ko. O yeto nsungi bakalanga zau: Kintombo, Masanza, Mbangala, Sivu, Masanza, Kintombo, Mbangala, Sivu. Sambanu tukalanga zau. Sambanu tukalanga zau. Kansi wau vo tukotele mu lutumu lwa muntu ankaka. Oyau ngangu bakala zau vo, wau vo lutumu lwa muntu ankaka tukotele. Oyau bena ye ndinga au, o yeto beto zo tula muna ndinga eto. Kansi muna zo tula vana fulu, o wana nese yeno, o yeto, no yantika o longoka. E yayina e oportunidade ke twabaka yo ko, e kuma tuzitulilwa e kalasi kia mundele. Kansi o mambu mambu, mawanu kakala muna gaveta, muna biro ya kinumieto miakala vana fulu. E yayina e ntangu, una tuzaila mu nkatu, e kuma o unu se ndinga Kikongo tuvovanga. E Kikongo, mu mvwanga tuvovelanga ke ovo mvwanga, ke mvwanga ko kansi. Konso e kuma e ndinga zawonso ke Kikongo kaka ko kani lenda kutokala vo, ovo English, ovo français. Boso mona, e français ivovwanga kuna Paris, ke mina mpila mosi ko kuna Bretagne, konso wantu bena accent yau. Kansi luyalu lukwizanga vana fulu, okwiza tulanga e ndinga ina ikala vo standard. Ena wonso yulukala vova, nana vo e zunga yankaka. Konso wantu bavovela muna accent yau. Ke vovesi diambu, kansi muna nsi awonso, muna ntoto eno, ndinga itulwanga vana fulu ina kala bubokelanga vo standard, yaina o wana mikala longa muna kalasi. Nese mosi mpe yeto Kikongo kansi ke twadilwakila vana fulu kiaki na kovo twavanga ndinga, oye ina ikala standard e Kikongo. Nese unu a diambu tunwananga diau ke tuna ye Kikongo kovo kina vo tutula standard. Vo mono aunzolele tala vo, yetu aunzolele tala vo, nkia Kikongo, e lumbu tukala vo tubakidi e kimpwanza, tatula e Kikongo, nkia Kikongo tutula e standard, kina tikala vo yetu Akongo awonso, ye kia kina tukala longa. Kadi zau tufeti tala zau, e nkanda miantete, dictionnaire diantete, kuma dictionnaire diantete mpe dina yabalwa e mputu e kiaki na Kikongo basoneka zau, i kiaki na betulu. Kansi wakwenda diaka kuna kwa ya wa mpangi zetu zankaka za Kongo, bekalanga kuna Kongo, ya kati. Allô? Ingeta, mono mama Nkenge ngizidi diaka. O mono kiamingila kiau, tufwete soneka, kuma mono mpe 56 dia mvu ngina, o unu i kiantete ye ngwanga e nkumbu ezozo. Shavo kuna kwa mono shivi, e kuma yakala ye boba, yakala yo nkaka ame, yo nkaka ame ankento, yo nkaka yakala. Kisidi yo wa kutu e nkumbu ezozo ko. Masanza kaka i ntombo, i yoyo utwavovesa. Wa mono, akina vo mu junho yawutuka ke, shavo e ngonde yawutuka ina ya wandu. Mu ngonde ya wandu, o kuma se kufwa, ntangwa se ke yumbanga. Shavo vo ke tusonekene ko. Shavo mu, shavo continuar, continuar yau. Kwenda kame kiansi ko kwendelela, o wantu ke tuzaya ko. O unu kiese ngina kiau, mbele vasoneka e nkumbu, ye kinsanga ngina kiau muna meso, muna zaya vo ankaka zeto bazaya e ngonde, et pourtant oyeto tutangidi ke tuzeye mo ko. Shavo o mbundu akina vo twabundu. Shavo kibundu kina kwendelela kaka muna kibundu chiyo munu. Mvula 30 ye yakala singino kwaku, shavo i mbundu kaka ngi. Ndinga zankaka nzeye, e ndinga ame ngonde, unu kiantete muna 56 dia mvu, ngu zazailanga e lumbu, e ngonde za mvu, shavo 10 dia ngonde, shavo mpasi divanganga. Shavo tufwete soneka diambu dia ya besinga kwiza, basinga zaya. Ke nulendi zaya mpasi ditavanga kovo, e ntele ya ise ngina, i nkumbu antete ngita wa wau. Shavo mambu mayingi muna kibundu kina twatulwa, chiyo munu, shavo kibundu kina kwendelela kaka e kibundu. Shavo e kibundu muna, shavo e kiesclavagisme kina continuar kaka muna ndinga zau, muna ndinga zau. Mbo ntondele, o mono mambu masoneka, shavo vo tulenda soneka, kuma mono kize soneka Kikongo. Longoka ngita longoka o soneka e Kikongo. Shavo vo tulenda soneka, wantu aya bazo soneka beta kunkuwa. Vo tulenda soneka diambote. Ntondele. Ingeta, tutondele. E nkumbu aku ze wedisongele? Ingeta. E nkumbu aku ze wedisongele? Nkenge wedisongele? Kengele dia mungwa ke difuntanga va zandu ko. Kuvo maravilha, kana maravilha. Yeah. Nkenge, wakala mpe mwana, avo kwenda vana mwana ndi maravilha, vana mwana kwe nkumbu a Nkenge, maravilha ya Nkenge, mpila mosi kwani ko precious. Tuto. O mambu bekukuvovesa vo nkumbu a kidinda, nkumbu a vata. Nome do mato. Bekuvovesa vo nkumbu a vata, nom de village. I bevoka. Kadi i kilubu kake kio kuna kia. Ntondele. Ingeta, tutondele kikilu muna kutubokela, muna songesa vo nge mpe kwa zaidingi nkumbu za ngonde ko, muna mvu mio miawonsono unakala ovava nza ntangwa, didina vo mono mpe kia zaidingi zo ko, e Kikongo vova kwame kansi vo ndweke muna ngonde. Kize, kia zaidingi kutoka ko, kwe nkia nsikila e kwe mfokolela. E lumbu mpe ya lumingu, muna Kikongo mpe kizaidi yo. Dina vo, oyeno wantu luzaidi omomo mambu, luiza kutulonga. Mfunu tuvwidi. Kadi tuzaidi e ngonde ye lumbu ya lumingu muna Kimputulukezo, muna Kifalansa, muna Kingelezo, tuzaidi kansi muna ndinga eto akudivwila, ke tuzaidi ko. Dina vo, diwo mama Nkenge kavovele vo, oyeno wantu lusonekanga. Twakala vo twazolanga tanga vo ka tuzodi tanga ko, lusoneka kaka. Vena kaka yo wantu bezolanga kwau tanga. Bosi kwau betanga. Dina vo yeno, tusonekenanga kaka mpasi vo e ndinga eto kaifuki ko. Mono kadi yakala, e ngudi ame una kakala kia moyo, kiasala kwa kwame ko kamvovesa vo, madi, ange, muna ngonde ya. Nkia ngonde kuti yawutuka muna Kikongo. Muna ngonde ya vingila ntete. Mambu mekala vuta. Kuna kwenda nongo kena. Ngonde. Yao, wa mu Kintombo yawutuka, Masanza, e kumwe. Muna Masanza wa. Muna sivu. Eyayi, emiami ya Thomas Sasila. Emiami mono muna ngonde ya Mbangi. Ya Kimbangi, mono muna ngonde ya Kimbangi yawutuka. Mono kimbangi kiame nkwiza tanga kwa wantu vo i kia ludi, kalutila ko. Matondo kiki, matondo, malongi, matondo. Miguel Vasco. Kuna Angola nanga kukena, matondo kikilu tuto. Vova kwaku. Ya, tuma vutukila, ya vutukila diaka, mfeti vutukila, nanga bosi, bosi nlomba kwa nanga o mambu fete vanga, Papa Mayingi, mambu fete vanga, fete tuikila e momo mambu kwa Papa Mpanzu, mpasi vo katula mo mpe mwamu kimvuka mpasi o wantu awonsono, owu utasongesa ovava, e masono meta moneka kansi una utatutangila mo, ke meta moneka ko vo yatanga vo Ntwala, Ntwalani, ke meta moneka ko ani. Idina vo, okay. Una kaka fete vangila. Mbuta Mpanzu, ubakidi mu kala. Nge mpe bosi ntwika yo. Mono mpe untwika. Ye ya francês, ye ya mputuki. 12 meses em Kikongo: Ntwala, janeiro; Ntwalani, fevereiro; Ntwala, março; Mbangi, abril; Mpemba, maio; Mpolo, junho; Mavungu, julho; Kiangala, agosto; Ntombo, setembro; Masala, outubro; Nkukula, novembro; Luanga, dezembro. Yayi i versão ya mputu yayi. E versão ya francês, e amarelo ina, namona mpe versão zazizole zafwana mpe kaka, Ntwala janvier, Ntwalani fevereiro. Donc, ke mono ko yasoneka mambu, mambu tuvava kaka tuvava. Bon, mpe vo tulongokelo mau mana ma tadi vo, nkangu eto a Kongo, ke tulendi mo, oyeto ke tuna ko vo tu banki, twalunda mo mambu, tufeti mo longa akweto. I diambu dimosi ntulanga muna ntwala ya wantu vo, tufeti ginlanga nkangu, tufeti ginlanga nkia diambu ovanga muna nsi aku, kansi kuinlanga ko vo nsi aku nki kevanga muna nge, kumesi o ntoto yeto wantu tufeti wo tomesanga. Kuma uma longi, neso yeto kuna Kongo dia Ntotela, kuna Angola, nkenda tukalanga zau vo ndinga eto ina vo ndinga Kikongo, ke ilongo kwanga. Wa i lumbu ikala vo kuna konso, kuna kukwiza e kimpwanza, bosi kwa ne tusinga kwe tambula, bosi. Wava mbuta zeto bayantika kwe loba kimpa e Kikongo, oyeto natuginlwilanga. E lumbu tubaki kimpwanza, kuna ntoto, em todo o território cultural Kongo, e ndinga ikala vova muna balabala Kikongo, mapulusi Kikongo bekala vova, wele kuna lupitalu Kikongo kala vova, muna mazandu Kikongo, mu ntoto ya wa Kongo. Se tuna ni kala ko vo nge muntu vo una vana nsi aku, vana ntoto aku, wavova nge ndinga kinzenza. Zavo kitukidi vo se u nzenza muna ntoto aku akudivwila. Ale twanatanga nkumbu za opressor, za colonialismo, zitasiavo yeto wantu, mu tempo ya colonialismo twawutuka yeto wantu, twawutuka mu tempo ya colonialismo, ko twanatanga nkumbu za ina vo Pedro, kingani, zitasiavo nkaka zeto ke bakala nkumbu, kuve nkumbu za wantu, diambu kutu dina vo dia nsoni dikalanga vo. Nkia muntu ndiono olenda kala vo wavana mwana ku ndoi, ovo zina dia ndiono muntu wavondanga, que maltratava a tua família. É uma vergonha, é uma humilhação. É uma humilhação. E muntu lendi kala ko vo, o mono wau una kala vo vizinho a mina yau, ndiono vizinho maltrata meu avô, ale mono wau ngutidi mwana yavane nkumbu ame. Wa nani kazeye ko vo mputu kia nkaka zeto ntonga kabasadisa. Alo yeto wau nkangu wasadisa nkaka zeto ntonga. Kubatuma muna nsi eto, alo yeto wa kutu kuwana. E diambu dimosi mpe ditoma vo kalanga, papa Mayingi, e diambu ditoma kalanga vo. Ntangu zankaka, o mase mawutidi o mwana au, bavene nkumbu, ntangu zankaka, Manzwangani, Masamba, Lau. Ntangu zankaka, e nkumbu yo kave. Kansi ke lwaka kuna vo mpasi kenda sonekesa o mwana, ke bezola ko. Ke bezola ko, eyo kizayanga ko, eti nkia kuma, engo obe kumvovesa kikilu e nkumbu yoyo, okwaku kusonamena ngo wana, e nkumbu yoyo ke ikotanga. Ya umosi bavene wau e papela zina ulolo wa nkumbu, asole nkumbu mwamuna. Ntangu zankaka i diau dia dina umwenanga. Oyeto Akongo mpe twakumanya. Ondiona una vana fulu, ondiona una vana fulu navanga kakine salu, kena yo nsoki ko. Ondiona mpe wele sonekesa o mwana andi, e vítima. E kuma, o Alemão, unkalendo kwe tambulwila ko vo. O mono e nkumbu ame Bäcker, disongele vo padeiro. Vo yasonekwela muna kutu makatuleka ya tulwese. O Alemão, unkalendo, e discussão ya landa yo mpe Facebook. Kansi wavo Kadi ima, bamana katulozai. Kansi una kikala ko vo. O wonga mpe tufwete katulanga o wonga vana fulu. E lumbu kikala ko vo. E mvita yo wau yeto Akongo tufwete nwana. E mvita yo wau yoyo tufwete nwana vo, vo ngyele yo mwana ame vo ngenda sonekesa, mvene nkumbu vo Mayimona, Makiese kwa Nzambi. Vo i yayi ina nkumbu mono nzolele. I yau ina mpe. Mono ngutidi mwana ame, mono ngutidi mwana ame, yoyo nkumbu mono nsolele, nzeye nkia kuma nsolele yo nkumbu. I dina vo e mvita yoyo wau tufwete nwana. Kadi bevanganga kaka ngolo zawonsono mpasi vo bavonda e kinkulu kieto kiawonso. Kadi muna nkumbu zeto, i mwamuna bebakisilanga, nkumbu a muntu yau ina isonga, kwavovele ko kansi vovene kaka nkumbu aku nani? Maria Masamba Mbiange. Masamba yoyo, e yoyo nkumbu a Akongo yo. Kwavovele kwaku diambu ko, isongele kala vo ndioyo Nkongo. I dina vo, e mvita yoyo tufwete nwana mpasi vo twavutula e kinkulu kieto kikilu vana fulu. Katulembisa kwenda sobiswanga nkumbu ko, mono nsolele kala nkumbu a mwana ame, mono diakumvanga ame nakala muna mwana ame antete, yasola nkumbu. Kansi kina vo mpe kileke kiayingi yakala, kiatoma zayanga mpe Kikongo, yazayanga, kansi unu kia kikilu, e nzayilu ngina zau unu, ye zina yakala zau, ke ifwananene ko, vo i unu kikilu mbote kutu mwana kavwanda kwani, kakadi kwani ye kasonami kwani ko, kansi nkumbu yayi ina yau kwani kikilu mono. I dina vo, makumvanga ame nakala vo, ndete mwana mono vo nkumbu a mwana eyi, mono, o, ke yayi ko. Lundoloka, ke yayi ko e nkumbu, e nkumbu yayi kwaku ke ikotanga ko. I dina vo, e mvita yayi tufwete nwana yeto Akongo. Ke tulendi mwenwanga kaka ko weyi, e nkumbu za mputulukezo, e nkumbu za mindele zizolwanga kaka, kansi mono ki mundele ko, mono ki mputulukezo ko, kansi i zau zina e nkumbu yau beta kumvana. Nkia kuma balembi songeselanga e nkumbu zankaka za Kikongo? Ke bekalanga ye nkumbu za Kikongo ko kwakuna. E nkumbu za Kimbundu ke zikalanga ko. E nkumbu za Umbundu, Ngangela, e ndinga zozo zawonsono tuvovanga kwakuna zina vo za yeto, za kudivwila. Ke bekalanga ye nkumbu za zina ko, za Kimputulukezo kaka bekuvana. I dina vo yeto Akongo, ovo yeto awonsono, wana beta kutulanda, nkaka mpe baze kutulanda, kena kwani Nkongo ko kansi walongoka kwani Kikongo, lutoma wa vo e mvita yo tufwete yo nwana. Vo wele nata mwana aku wasoneka nge nkumbu ya Kimbundu, ovo Umbundu, Ngangela, nkumbu zo zawonsono, i zau zozo osolele. Sonekesa o mwana aku. I dina vo, i wau wo o mvovo nkele wau, kizeye ko, mbuta Mayingi, ovo papa Mayingi, una yo mvovo wakudikila diaka. Ya, i mamu mo kikilu, vita yayi tunwana, muna vutukila e kimuntu kieto. E kimuntu kieto. E kimuntu, o muntu, ambuta zeto una bavova muntu, ondiona yindulwilanga muna ntu. Mambu mayingi tuvangilanga, tuna vo una kala vo tudile ngangu za kuna fulu, ne kulendi zo vangila ko. E kuma, nani wamona kala o chinois onatanga e nkumbu a Jean-Pierre, ovo João Pedro? Nani wamona kala o chinois kanatanga e nkumbu a Pedro, ovo nkumbu a João? Nani wamona kala o japonês ona ye nkumbu ya Maria, ovo kingani? Nani wamona kala? Mambu, mambu wa yeto andombe kaka mevangilanga, e kuma O mundele okavava, o katula, twasukulwa e ngindu. Katutula o mambu, twatambulwilanga o mambu vo, mana mena vo ke tuzayidi o ntu yo malu ko, mo tukwenda landingi. Kinga zavo, ke yau ko i modernização, e modernização isongele vo, kina una kiau, tomesa kio. Mo kela na bote bwana. Modernização, tomesa kina una kiau, nesa nkaka zeto bavanga madioko, madioko balambulu kweto, tufwete vava e ngangu za nkaka, wetu tomenesa e salu kina nkaka batusisila. I modernização yayina. Wa wantu beyindulanga wavo, umuna kaka. O, e salade, odia e salade. Kuzeye ko vo mundele kuma kedilanga e salade, oyindulanga wo e salade madia ma luxo. Kinga e salade, mundele kedilanga e luxo. E nsungi, e ntangwa nkaka zeto badianga madia malamba. Malamba, amindele madia ma nkunzu badianga. E kuma badilanga madia ma nkunzu, e kuma ndombe, nkangu wa ndombe, yeto antete twayiza, twamona tiya. Kansi wau twamona tiya, wau twalambanga, amindele, o mu mitoto miau, ke bena e nkuni zasikila ko, ke bena e mfinda zasikila ko, ke balambanga ko. Madia ma nkunzu badianga, wau vo madia ma nkunzu, mami kuba bakotela kala, be bedila nge ya lekwa mpe ya nkunzu. Ando nge wakwenda mona nge salade de luxo. Kansi lekwa kiawonso kuno vana, nge mosi ofwete kio sanisina, ofwete kio tula kuna ntwala, ke tulendi ko fwila e nsoni ko. A Chinois be mu nti bedila. Kilendi mwena nsoni ke nti unu, konso restaurant zawonso, kiakala kuna América, kiakala konso una kuna wele. E nti miawonso mina, wantu mina landa o dia una a Chinese bedilanga muna nti. Wa yeto kweto ka tukala uno kwenda koko, okwenda kuna restaurant zeto za ngolo, madia meto duku, na lufwile nsoni. Eki ngandu, na lufwile nsoni ko. Nge, keleza dila muna moko, koko, mama nsoni. Yeah. Kina ovwidi, una bokelwanga muna English, self-hater, o muntu ke kudizolanga ko. E kuma, e mono ko vo yavova vo, mu français vovela kio, aime ton prochain comme toi-même. Una bibo kudizolanga, ofwete zola nkwaku, una kudizolanga. Zola, zola nkwaku, nkwaku. Ya, nkwaku. Kansi bavovela vo, uzola nkwaku una kudizolelanga. Onge mosi ofwete kudizola. Wa kansi ke bavovela kaka muntu ko, bavovela mpe nkangu. Wa onge mosi vo kukudizolanga ko, wo uzolela nkwaku. Kiambote, kiambote kiaku, Papa Pepito Kinkela. Kiambote kiaku. Ya, Nenga Masamba, i ve nemvo vo. Mama Maria Nkenge kavovele vo, complexo de inferioridade. Muna Kikongo tulendi vova vo, nsoni za kudikulula? Nsoni utamona, yeah, utakudikulula. Kana kutu, kana kunina, kulendi mwena nsoni ko. Kansi utakudikulula kaka. O, kilendi dila o mu moko ko, mama nsoni, o mu dila o mu moko, mama nsoni. I sinsi tweto, nsoma ka weto ko. Nsoma ka weto ko, mu moko, sukula kikilu o moko, yantika o dila muna moko. Wau vo, ankaka, we mono kilendi dila mu moko ko, kansi kiamwene kwame muntu utadila e dimpa ko, e dimpa muna moko ko. Muna nsoma ko, kiamwene ko, muna moko kwani muntu dilanga e dimpa. Wau vo ke tumonanga nsoni za dimpa ko, diambu dia ni mbo. Watu kutuvuna kwetu kudivuna, wetu kwa mindele sani tuvwana nga ya moko mpe kwa bedila, nga bombala za nikina diana. O, mu moko, moko kwa kansi, o madia mankaka, moko kwani, otwala kaka bo mfundi ame, ya tulo moko. Nge kumonanga nsoni kwa moko. Oh, yamone nsoni mu moko, numa yukutilanga. E nsoma, kalante to kuna, moko mono dilanga unu. Ke nsoma ko, ve? Mambu ngo mawonso no kinkulu kieto. Yani, e Chinois avo tubatadidi, kiakala vo loso, kiakala kina vo nsinta o, muna nti miau kaka mubedilanga. Nsinta o yau konso fulu benatanga wavo. Ka yeto a Kongo kikilu, nsoni kaka mawonso, no kadi diambu kulendi pa, e mambu kulendi mwena nsoni. Ke tumwenanga mu nsoni. E mambu ke tulendi mwena nsoni ko, i mau kikilu tufwilanga kikilu e nsoni. Kiongoloke wa una ko, sinsi eto kikilu tufwete o nata. Uno kiaki wamona vo mwana ndumba vwati nlele mpila yayi. Mono kingudi ko, mono kiboba ko. Kwenda vwatine, o, mi sinse twau. Ko, kwenda tala vo vana vekalanga e nkutu ya mwana ndumba Nkongo. Kena kutu ata ye nlele umosi. Yani mbati mu mbati kwani kaka ye mbukuna yi nkutu. Mbati mu mbati ye mbukuna yi nkutu. Kansi vo mono i Nkongo, ovovanga vo u Nkongo, fwete songesanga mpe e mambu mana matadidi ma yeto Akongo. Ke tuvovele ko vo, kina vo i Nkongo, yakala kaka vo nlele mu nlele, owu. Yawonso sangisa kwani, kansi vwatila kikilu na mvwatilu ya yeto Akongo. Kadi yeto Akongo wantu a luzitu twakalanga. Mono nzeye wo, mama mekavovanga vo, yau muna nsungi au, vova meso ma wan'amakala beluta, o nlele toma konka. Konka o nlele mpe waluta. Kansi o unu kiaki, vo vakala ndonga, valembi kala ndonga, viamuka, viamuka kaka ye ntini a mbati. Ke wau una ko. I dina vo e kinkulu kieto kikilu tunwana. Mvita kikilu ina vo ya ngolo tufwete nwana. Ka mvita ya vova kaka Kikongo ko, ke mvita kaka. Wakati André da Silva kavovele, o mono kutu mu moko kwame ndilanga. Yani o mono, ndila mosi mu moko kikilu tuzolanga o dila. I wau dina vo mvita kikilu ina vo ya nene ya mpwena. Vo dioko diaku dia ye nsafu, wenda dila dio muna nsoma. Kadi o wantu baba muna nsoma. Muna nsoma kakwenda zozela e nsafu ye dioko. Uta bebe nsoma diake, wau una komeditwa. Esa vo ka ye dioko, muna moko, i dina vo. Mvovo a nsuka, papa Mayingi, mpasi vo twamana kweto e moko kieto. Ya, e diambu yadi kudikila, mambu diaka mbuta, mambu mayingi ambuta bavovelanga muna ngangu. Evei tubokelanga muna Kikongo. Omona mbuta bakalanga bavovese vo kulendi vwanda va su ko, vo vwende vana su, vo se okubuta o wana mapasa. E diadi diambu ndonga ke bebakisanga ko e kuma mbuta bavovelanga. Bavovelanga wau mu kila ya vuna bavuna. Kansi ambuta, wau vo tu nkangu a luzitu, mambu bavovelanga muna ngangu. E kuma bazeye kwau ko wau, e su ki tututilanga e nsayo, ki tututilanga e ndu. Wau mu na razão ya higiene, uno vwanda vana su, uno kala ko wau, gás ya kuna bibisanga wau, ke diambu diambote. Anta wau vo tu nkangu a luzitu, ambuta wake, bale ni ovovele wau, na kumona ka kuta mbuta zitu kutu ku casa de banho, ke tuvovesa bakele na nzwake. Então, muna manisa e diadi diambu, oyau bavunini kaka vo kulendi vwanda vana su ko, zavu i mambu mankaka o nkangu ayingi ke bebaka. Yayi i lekwa wantu bafwete kwenda bangulwilwa, kuma ke babakisanga yo ko. Wau muna kanga, vovele pe kwayingi, vova kwayingi nzoko nzoko. Mvene mbote kwa mbuta Mpanzu, Nyoka, Luka, Ntonta. Ikululandanga ntu mwa mutu ino mwamu kanali ya talk show, yanulanda Merveille Nkitu Sisa, Nkenge. E lumbu nzola ngiangalela kikilu twamokena mambu ya landa mambu, mamokena mambu bele nkuye nkwa. E lumbu mpe bosi ngiangalala mpe ya kala mpe ya participa muna émission za télé ya. Ntondele. Ingeta, ingeta, o nengwa. Tutondele kikilu. Mvutudi mpe matondo mayingi kwa ngeye papa Mayingi, kadi utuvene diaka ntangu aku imosi mpasi wiza watulonga, wiza twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo. Matondo kikilu, tutondele kwayingi. Mvene mpe diaka funda dia matondo kwa papa Mpanzu, una kuna nima odiatisanga e salu kiaki, ye kwa ndonga yawonsono itulenda vava, kwa kanda diame diawonsono, mavimpi meno. Konso muntu obaka mpasikila, muntu a kanda diame obaka mpasikila ya landa e palaki kiaki, mono ndwayu, iluvene kiambote, lekiela. I dina vo, vo Tata Nzambi okutuvana diaka ngolo ye lendo, bosi tukwiza diaka muna lumingu tutakwiza, mpasi twamokena kaka mambu matadidi nding'eto ya Kikongo, mambu matadidi kinkulu kieto. I wowo kikilu, ke lumoningi nsoni za Kikongo, ke lumoningi nsoni za dila muna moko ko. E kwanga ke kidilwanga muna nsoma ko, muna moko toma niema, mpasi watoma mina e mfundi a kwa kwanga. I dina vo ke lumoningi nsoni ko. O mambu mamwena e nsoni mayingi mena, o mambu mpe ke tulendi mwenanga nsoni ko mena kwani. I dina vo lutoma sala. Yoyo, Tata Nzambi kakala ye. Yoyo. Yoyo. Yoyo, kitu yoyo ya kuna kamwe, tukaka, baba. E kietu, kietu, yangani, yangani. Kawau ko? I wau. Bongele meso, mwene. Esi budi matu, widi, i konso dieno. Kieno luvovanga vo Kongo dia fwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia fwa. Biza tala kwenwe. Eyala nkulu biza tala kwenwe. Ekulu ngimbi kansi Kongo dia tungwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia fwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia fwa. Biza tala kwenwe. Eyala nkulu biza tala kwenwe. Ekulu ngimbi kansi Kongo dia tungwa. Pi-, pipa nada uma história que tá gravando na minha memória. África foi sempre linda, o nosso berço da humanidade. Havia muito renato, havia muita felicidade. Vivíamos dentro da lei. Paulo do Reino do Congo, Ninha Lukeni era o rei. Habitava em Banda Congo, em companhia do outro rei. Pode chamar de Totila, se esquecendo Mamaki pra vida. Nos chama de Yalangu, carrego o Culumbimbi, essa imagem me identifica. Banda Congo, a minha terra, a minha mãe, o meu coração. Olha que nos fala mal, mas nos liberta da maldição. Origem de todos os Bakongo, como diz o velho ditado, do malogrado de talanto. Eu irei de voltar, mas a questão ainda é esperar. Eu sou filho do Quimba, falo do Mwanza até Ebela. Fones que vende Kikongo. Kwenda banantenda Kongo, lo fana sanda, o mono ifwanda. Luiza empangi zetu, yeto onso, katuke Kongo. Tala eki nkulu keto kia ende nsangu, omuza bimba. E mwana Kongo kalegezi, songe ngangu yeki nkulu kiaku. Arima toko jojola, arima toko jojola. Mana, eu sou pai, então não se engana. Se o poder não se dá, a cultura bantu não se esquece. Terra do Mano Ntotila, quem conhece Nini e Alukeni. Ou melhor, Zingankuvu, Mama Kimpavita. Terra dos assimilados, Afonso primeiro, Simão Kimbangu, Kulumbinga Lando Vitor, António Dembo, Tete Lando, Tambesa Manguana. Terra de Makuta Nkondo, Yaniki Ngobo e Tata Ngana. Onde fica mercado do Luvo, Kulumbimbi e Yalanku. Pedra do Fitiço e também a Ponta do Padrão. Os falos de Mbanza Kongo, património mundial da cultura. General sem passadores. Makuntuala, Makuntuala, Tata Mandila Masanda. Mwana Kasanda de Mbau, Kimafundo, Uasa. Keno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Keno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Lwiza tala kwenu e. Ke yala kulu lwiza tala kwenu e. Ke Kulumbimbi kansi Kongo dia Tungwa. Vocês que dizem que Kongo morreu, vocês que dizem que Kongo morreu, venha conhecer o património, venha conhecer o Kulumbimbi em Mbanza onde está. Agradecemos a todos aqueles que preservam a cultura nacional, a Sua Excelência Governador da Província do Zaire, ao Conselho de Ancião e o seu responsável do Lumbu, Afonso Mendes, Papá Matalulu, Farmácia Salaquaco, chefe de Beste, a FEPRO, elenco do seis, do Butula Matondo, Combuta Mutu Socorro. Vocês que dizem que Kongo morreu, vocês que dizem que Kongo morreu, venha conhecer o património, venha conhecer o Kulumbimbi em Mbanza onde está.